Yin iwoto naka Abisinia? Awoto naka Abisinia kuno. Ka man ŋo omito iwot naka kuno? Amito neno Laŋo ame odoŋ kuno. Pien jo me history kobo. Jo kobo ni wan oya Abisinia, kan ame olwoŋo ni Bahr el Ghazal. An abino wot naka kuno, i Bahr el Ghazal kuno neno Laŋo ame odoŋ kuno. Loko leb Laŋo ba kite wan oloko kede kan. Anwoŋo patere tye. Patere tye. Pe orwatte, pe orwatte. En omio ate tamo ni pe. Ka dok akwany koŋ. Ŋo omio Laŋo ame kan wan oya iye, leb dok pe te rwatte ba kit a leb tye kede kan? Kit a wan otye kan. Kara anwoŋo ni Laŋo moro obino doŋ odoŋ kuno, ento loko doŋ jo ame, iŋeo dano ka woto kanoro, ka doŋ onaa oko iye daŋ pe doŋ ye timo ŋo? Pe ye dwogo. Pe doŋ ye dwogo. Ento inwoŋo ni jo doŋ odoŋ kuno gin obino loko leb oko. Mano jo ajem. Jo ajem. So Laŋo ajem en odoŋ. En odoŋ kuno. Ento jo ame tye owinyo yera ni daŋ abino. Yera ma bedo. I Pacific Grand ni. Pacific Grand Hotel. Gin obino. Nwoŋo jo ayero ŋo? Jo ayero Miss Laŋo. So, wan otye ŋeyo wan bo Laŋo. Wan Laŋo, Laŋo koma. Laŋo tye pwodi. Laŋo pwod tye kuno. Laŋo pwod tye odoŋ. Daŋ gin abino. Gin abino. Gin abino. Mogo abino i kana. I kana. Aguragura. Jo okene abino camel. Olwoŋo ni camel. Camel, mono odoŋ, lwoŋo ni camel. Camel. Jo abino i yera. Jo abino i yera. Yero Miss Laŋo. Miss Laŋo. Ame ka ibedo yin imito ni iyeri, yin Miss Laŋo moro ame doŋ itye kede program me cuŋ. Ada daŋ yin itye imitti i kare ŋo myero ikat. Bedo ame iŋeo jami me Laŋo ducu. Ducu, moro pe doŋ. Moro pe doŋ. Bedo ame iŋeo ducu. Iŋeo toke. Iŋeo, iŋeo. Koŋ Laŋo oya i kwene. Laŋo oya i kwene. Obino onya kan niŋo? Jo mene opoko odok kamene? Atekere adi, atekere adi tye i Laŋo? Awitoŋ i Laŋo tye adi? Tye adi? Rwot nyaci kono dok adi? Dok adi? Mano ducu myero iŋe oko. Myero iŋe. Pien apeny daŋ tye kano. Apeny tye kano. Tetedo kwon, tetedo cem. Kwon, cem. I Laŋo kan. I Laŋo. Ŋaka apena ni pe myero poko idoŋ iye. Miria pe mini, pe owaŋ. Kara pige pe okato iye. Pe okato iye. Boy, jo tasting. Pien jo a tasting daŋ tye kano ba. Mano i make mogo rii ame gin onwoŋo ni atedo ducu kede jami no abino tasting. Ama nino yin ituko patere. Nino eno. Yu bilo ŋo? Ara myero abil ka wi dyaŋ. Wi dyaŋ olelo. Wi dyaŋ olelo. Wi dyaŋ olelo? Olelo do. Wi dyaŋ olelo. Wi dyaŋ. Abilo ka wi dyaŋ. Kano ni tye good. Te wot i agwaca. Te koni, agwaca. Tye good. Te kobo yi lokke kato oko. Man nwoŋo okato. Nwoŋo okato oko. So jo bin. Jo bin, kom bin adwoŋ. Daŋ tutumia 10 kene. Tutu 10, man daŋ banda cente agoro. Cente agoro. Tutu 10 donyo, ite neno ŋo ame tye atimo. Yin ite mako jami mogo i wii. Kadi pe ayeri, yin aka weri ŋo? Ka iweri nen kuno. Iweri nen kuno. Kadi yin pe ayeri, yin awe nen kuno, wek gin bed i kodi, kodi pwony i wii. Nino dwe man, nino dwe 15, bino bedo karo man kiti, kiti, kiti. Kara moro bino bedo. Kara moro bino bedo kiti, piny. Te jo bedo te kiti. Yudo, yudo naka i Dubai, jo tye abino. Jo tye abino, Laŋi doŋ tye abino. Laŋi tye abino. Naka i London, America. America, UK. Jo abino. Naka jo itudo Russia ducu winyo. Jo Russia daŋ romo tuno. Jo abino. Tek yo obedo aber. Tek yo obedo aber. Tek jam pe obedo i yo. Tek jam pe obedo i yo. Gin obino. Ineno? Jo bin? Jo bin, jo abino koŋ. Nino dwe 15. 15. Me anwoŋo wan ducu tye akome kuno.